Уггар нуьцкъалчарех цхьаъ йолу Германин пачхьалкхо дуьненан исторехь лараме дакъа лаьцна. Бакъду, кху заман сурт цигахь хӀоьттина ши бӀе шо герга хьалха, Европе цкъа а гал ца долу хьал дохийначул тӀаьхьа, цу хенахь хилла хӀуманаш бахьанехь. И революци мур билгалбаьлла хилла юкъадевлла керла хӀуманаш, къийсамаш, политика, питанаш хиларца, юкъараллин хийцамаш барца, цу дерригено дакъа лаьцна Германи вовшахтохар тӀехь. Видео схьаяц Caspian Report канал тӀера. Вайн заманара Германи вовшахтохале иза хилла сийлахь Риман империн дакъа, шена юкъайогӀуш пачхьалкхаш, олаллаш, пачхьалкхан гӀаланаш а йолуш. Сийлахь Риман импери цхьа урхаллин Ӏедал ца хиларе терра, шен лаамехь дуьне хилла. Дукхахдолу хиш вовшех ца кхетаре терра, цул сов тайп-тайпана хӀордаш чу а кхетар бахьанехь, цу хиш тӀехь кхоллаелла гӀаланаш, базарш юкъахь уьйр яцара. Цхьайолу регионаш, масала, Альзас, Лотаринги дукхах ерг Францица йозуш хилла. Бавари ша Австрица йоьзна лоруш хилла. Германи мехкийн вовшашца йолу юкъаметтиг ледар йолун дела, меттигера хьаькамийн таро ца хилла массо а гӀуллакхаш къоман Ӏедалца къасто. Цуьнан меттан шай-шайн мехкашкахь шайна луъу къастам беш хилла финансаш, къинхьегам, кхерамзаллий тӀехь. Хан дӀа мел йолу хӀора олаллах шен лаамехь пачхьалкх дӀахӀоьттира. Цул сов олаллашкахь бахархойн дукхалла лахара хиларе терра, вуьшта а кӀезиг болу къинхьегамхой хьуьнар хилийта эвсаралла хьалаяккха йизира. ТӀаккха цу регионашкахь кхоллаелла чолхе вовшахтоьхна системаш, шен карахь говза Ӏилманчаш, банкираш, тӀеман ойланчаш, и саннарш кхин а болуш. Кхечу тайпана аьлча, Германин адам кӀезиг хиларе терра, хьекъал, кхоьллина хӀуманна дикаллин барам лекхара хилар цуьнан гӀиллакх хилла дӀахӀоьттира. Делахь, сийлахь Риман импери чӀогӀа агӀонаш йоллушехь, цунна чуьра цхьацца мехкаш къийсамаш лелош коалици, альянси юкъаоьхуш хилла. Екъаелла пачхьалкх гӀора ца хилла шен мохк ларбан. И дерриг лерча, бӀеннаш лаьттанаш шаьш-шаьш чӀогӀа дӀасакъаьстина хиларна, арахьара мостагӀий цкъа а массо а цхьаьний схьадаха агӀо ца хилла. Сийлахь Риман импери гонах хилла яккхий пачхьалкхаш, масала, Австри, Франци, Польша, Дани, Швеци, Росси а, Германин олаллаш кхерамзаллин меттиг санна тӀелаьцнера. Массеран таро хуьлуьйтуш, Европе геополитикан тӀехь таллам латто. Делахь, сийлахь Риман империн къилбаседа малхбале агӀор йолу цхьа пачхьалкх цу вовшийн сецош долу хьолера дӀакъаьстира. Пруссин олалла доза долуш ю Росси, Польши, Швеци пачхьалкхашца. Демографи гӀийла йоллушехь, Пруссина хиъна шен мохк ларбан, ша уггар сагатдечун тӀехь гуттар болх беш. Масала, говза а, хьекъале а бахархой алсамо кхиорхьама, цо массарна тӀедожийна юкъара дешар 1717-чу шарахь, Британехь чул 100 шо герга хьалха. Цо гойту Германис мел лору хьекъал, дешар, говзалла. Цу тӀе политикан Ӏалашонаш кхочушъян Пруссин Ӏедало Берлинехь тергал дора Ӏилманчаша, производстван белхалоша, тӀеман теорин говзанчаша бохург. Схьахетарехь, Пруссис шен эскар масал санна лерира кхийолу реформаш тӀеоьцуш. И массарел говза а, доккха а лоруш дара Европехь. Цу хенахь дукхахдолу пачхьалкхийн эскарш ахархойх дара. Пруссин говза эскаро шен коьрта роль кхидӀа а ловзор ю исторехь. 19-чу бӀешерашкахь Францин Ӏедал карадеанчу Наполеоно шен революцин эскар тӀехьажийра Европе юккъе, керчол санна цунна тӀехула чекхдоккхуш. 20 шо герга хан, ворхӀ коалици, цу юккъе богӀу Европин баккхий ницкъаш а эшна, Франци юхатоха. Иштта и гӀуллакх дӀадоьдуш, сийлахь Риман импери юьйжира, бӀеннашкахь цунна юкъабогӀуш хилла мехкех 39 бен ца буьсуш. И бахьанехь немцойн мотт буьйцучу регионашкахь кхоллаелла национализм. Ткъа Прусси уггаре ницкъ болуш пачхьалкх хилла дӀахӀоьттина. Наполеонан тӀемашкахь дакъалацар бахьанехь, цо шен долара мохк шозза сов баьккхина. Цу тӀехь бехаш болу ах миллион бахархошца цхьаьна. Цул сов Австрин Габсбургийн династи Ӏедал ледар хилар бахьанехь, Пруссин Гогенцоллерн династи аьтту хилла шайн цхьадолу кхерамзаллех кхеташ долу олаллашна тӀехь куьйгалла латто. Цу тайпана политикан гӀуллакхаш юкъахь дӀайоьдуш хилла индустрин революци, ер яккхаре технологийн кхиар дохьуш йолу. Амма Германи цу юкъахь дакъалаца таро ца хилла, ша екъаелла хилар бахьанехь. Ма-дарра аьлча, Германи индустриализаци хилийта таро ца хилла, хӀунда аьлча церан хьашташна маьрша тӀекхочийла йоцун дела. Масала, Пруссехь дина сурсаташ толлуш, царна ял йоккхуш хилла Бавари кхачале. Царна схьабогӀучу кӀоранна а, болатна а тӀехь изза деш хилла, амма хӀинца Баварис. Цу гӀуллакхо Германи яръяккхарна кхин а сов зе деш хилла, цу мехкийн экономика вовшех къаста а еш. Делахь а цу кхерамзаллин кхачамбацаршка яръяккхаре Пруссин олалаш мехкаш вовшех кхета тароне санна хьежар. 1834-чу шарахь Пруссин Ӏедало Берлинехь, мехкан дозанал арахьа йоккхучун тӀера ял яккхар дӀа а доккхуш, Цюльферайн цӀе йолу барт бина, цхьа коьрта гӀала а, къинхьегаман йохка-эцар меттиг билгал а йоккхуш. Цу барто индустриализаци сиха йина, Къилбаседа Германехь Пруссин агӀорара Ӏаткъам чӀагӀбеш. Цу хенахь Германин индустрин революци зеделларг башха хилла кхечу Европин пачхьалкхаш дуьстича. Хьекъал таронаш кхузахь хӀора гӀалахь чӀогӀа лекхара хилла, хӀунда аьлча исторехь уьш ерриш шай-шай махкахь коьрта гӀаланаш хиллий дела. Иштта Германин индустрин революци тӀекхаьчча, цунна пайда баьлла и цу пачхьалкхехь дӀасаяржар тӀехь, цхьа а меттиг юкъах ца вуьтуш. Германехь цхьа а гӀала ца хилла Лондон индустриализаци кхочуш, амма Германехь 10 гӀалано арахоьцу дохкарш Британи гӀайре мел йолу гӀаланаш арахоьцучул сов долуш хилла. Германехь 40 герга яккхий гӀаланаш хиларо гойту, цигахь индустриализаци 40 шарахь герга хилар. Ткъа Британехь 150 шаран яхъялар. Британи гӀайре башхаллица дуьстича, Германера хиш вовшашца дозуш дацар. Цундела нагахь Пруссин шен карадеана латтанаш лардан лаахь, цуьнан декхар дара мухха а уьш вовшахтоха некъ лаха. Берлин хьаькамаша эвсаре сацам бина. Цкъа хьалха хийцамаш тӀе а эцна, пачхьалкхан банкашка бахархойн доллар ахчанаш дахкар, цул тӀаьхьа и ахча пачхьалкхан оьшучу хьашташна дӀахьаждар. Берлин Ӏедало керла гӀирсаш белла, цхьаалла кхио, Германин бахархойн географехь гена хилар ца хаадалийта. 19-чу бӀешерашкахь Ӏаьнара цӀерпошт некъан транспорт кхиъна йолаелла, шаьш цхьацца дӀакъаьстина генахь долу латташ вовшашца дозуш деш. Пруссин Ӏедало сацам бина керла мел дерг тӀеэца а, дуьнен чохь уггаре хьалха цӀерпошт некъий маша бан дӀаболо а. 1880-чу шерашкахь цӀерпошт некъаш бехкинчул тӀаьхьа Германин гӀаланашна, базаршна буьззина барамехь тӀекхочийла хилла. ТӀедогӀучу 10 шарахь кхин а цхьана технологис таро хилийтина лаьтта туьхан дикалла ай. И бахьанехь юьртабахаман сурсаташ дуккха а алсамдойла. ЦӀерпошт некъаш хиларе терра, сурсаташ мелла а гена дӀакхачо таро хилла, хьалха санна дукха ницкъ ца хуьлуш. Цуьнан хилам юьртабахам лелораш дуккха а алсамбовлар ду. ХӀинца царна дан хӀума а ца дисина яккхийчу гӀаланашка дӀабахар бен болх лаха. Иштта дӀадоладелла Германин бахархой гӀаланашка кхалхар. Масех тӀаьхье кхуьушшехь цунах кхиаме пачхьалкх хилла, дукхахберш гӀалин бахархой а болуш. Цунах пайда эцархьама Берлин Ӏедало кхоьллина дуккха а университеташ, талламан институташ. Иштта 10 шерашна Германи массарал хьалхаелира Ӏилманна а, керланаш юкъадахарна а тӀехь. Дукхахйолчу пачхьалкхаша шен кхиоран план цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа хӀоттайора, амма Германис и дуккха а хьалха дина. И цхьа пачхьалкх хилла дӀа а хӀоттале, мехкан массо а дакъанаш вовшашца дозуш хилла, шайна юкъахь йохка-эцар а лелош, вуно говза белхалой а болуш, дуьнен чохь массарал чӀогӀа индустриализаци а йолуш. Иштта хиллачу кхиамех Германин бахархоша дозалла деш хилла, шаьш цхьа къам санна а лоруш. Делахь а, массо а хӀума ма-хеттара атта ца хилла. Хаалуш болу социалан, экономикан хийцамаш, хилла йолу индустрин революцица цхьаьний чӀогӀа хийцина юкъараллин ойланаш ерриг Европехь. Кхоллаеллачу юккъерчу классан кхин а сов халкъан паргӀатонаш, политикан векалалла а дезаш хилла. 1848-чу шарахь Пруссехь хилла либералин гӀаттамо паччахье Фридрих виолгӀачуьнга хьалхара маьрша харжамийн парламент дейтина, тӀаьхьа евзина йолу Франкфурт парламент цӀе йолуш. Цуьнан Ӏалашо хилла паччахьна хьехарш дар, цунах дагадовлар, амма либералин тобанна хеташ хилла бахархойн маршо кхерам дӀабаккхар цхьаьнатоьхначу пачхьалкхехь бен хила таро яц. Цу хенахь парламенто хӀоттийна цхьаьнакхетта Германин конституцин проект, Пруссин паччахь меттан Фридрих фон Вильгельм император хӀоттош. Амма цо тӀе ца эцна и дарж. Цунна хетара парламент бакъо яц иштта сацамаш бан. И нийса вара, цхьа шо а далале либералин боламан ницкъ дӀабелира, юкъара барт бохар бахьанехь. Цуьнан тӀаьхьенаш хилла мехкахойн хийцамаш дӀабахьар, дукхахболу Германера либералаш Америкин Цхьаьнатоьхначу Штаташка дӀакхалхар, политикан таӀзарх кӀелхьардовлархьама. Амма Германи цхьаьнатоха боху кхайкхамаш хӀинца а хилла, и кхидӀа цу тӀе кхечу бахьано далийнехь а. 1860 шераш тӀекхочуш Берлино ша кхио хӀоттийна Ӏалашонах Пруссех къийсам боццуш массарал нуьцкъала пачхьалкх хилла Европехь. Цуьнан гайтамаш сов болуш хилла къийсархойчул экономикана а, дар арахецарна а, къоман гӀуллакхна а, тӀеман ницкъна а тӀехь. Прусси кхиар сиха хиларе терра, Европе геополитика дӀахӀоьттина хьал хийцаделла. Гуш хилла Европе яккхий пачхьалкхашна юкъахь тӀом хиларна кӀелхьарвалур воций. Цундела Прусси Ӏедало хьалхе дуьйна цунна кечам бан болийра. 1862-чу шарахь паччахьо Вильгельм Хьалхарчо Пруссин министрийн куьйгалхо Отто фон Бисмарк хӀоттийра. Бисмарк гӀараваьлла дипломат хилла. Цул сов юххера гергарло долуш хилла ша санна говза нахаца, масала, Альберт фон Роон, Хельмут фон Монктельм а. Цу кхааммо кечйина план Германи цхьаьнатохар хьокъехь. Амма демократи, къоман лаам меттан, герзий, цӀий а хоржуш. Цкъа хьалха Бисмарко а, цуьнан бартахоша а дӀайолийна тӀеман кампани германхой мотт буьйцу мехкаш дӀалаца. Цул тӀаьхьа Берлино боца, амма сиха тӀом дӀабаьхьна Веница. Шен кхин а толамаш сов бохуш, ша къийсам боцуш лидер юй хоуьйтуш германхой пачхьалкхашна юкъахь. Цу шина конфликтел тӀаьхьа Берлин Ӏедало Германи 22 гӀала цхьаьна а тоьхна, Къилбаседа Германи конфедераци кхоьллина, канцлер Бисмарк хӀоттош. Австрина тӀехӀоттаделла долу къилбехьара Германи мехкашна ца лиъна Къилбаседа Германех дӀакхета. Берлин декхарийлахь хилла дисина латтанаш ницкъ ца беш тӀетоха некъ каро. Цул тӀаьхьа 1870-чу шарахь Бисмарко говза пайда эцна Францехь хилла политикан кризисах, Пруссига Францин тӀом кхайкха а бойтуш. Иштта хилла хийцамаш дагабаийтина Наполеонан тӀемаш. Бисмарко цу мурах пайда эцна Къилбаседе, Къилбе Германиш вовшахтохархьама. Цхьана мостагӀчунна дуьхьало ян Германи къилбехьара мехкаш вовшахкхета реза хилира. Масех баттахь тӀом бинчул тӀаьхьа Пруссин эскаро куьйгалла доцуш дитина Франциниг, церан император схьа а лоцуш. Французашна юкъахь кегаре дӀабоьдушехь, Пруссин коалицис дӀаболийна Парижан го лацар. Чов тӀе туьха тесна 1871-чу шарахь Версаль гӀалахь Пруссин паччахь Вильгельм дуьххьарлерниг шолгӀа Германи империн император кхайкхор ву. Цул хьалха Сийлахь Риман импери хилла йолу. Цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа Бисмарк гоно тӀегулбина Германин ницкъаш къоман кхетам чӀагӀбан. 1880-чу шерашкахь цо хьалха баьхна дешаран хийцамаш, дешаран программаш мелла а дуьненан юкъара а еш. Цо гӀелбина католикийн дино къилбехьара Германин беш болу Ӏаткъам. Иштта Берлинера Ӏедало дӀайолийна ассимиляци, нохчийн маттахь аьлча, тардалар программа кхочушъяр малхбалера мехкашкахь, кхуьуш йолу социалистийн партишна дуьхьало ян. Социал гӀонаш дехкина, цӀарца аьлча, пенсеш, зен меттахӀоттор, могушалла Ӏалашъяр. Цул сов шина пачхьалкхех, Германех, Австрих, тӀеман альянс кхоьллина. Австрина ца лиъна Германи цхьа пачхьалкх хила. ХӀунда аьлча австрийцашна национализмо шайн масех къомах хӀоттийна йолу импери йохорна кхерара. Цул тӀаьхьа догӀучу 10 шарахь Германин бахархоша национализм тӀеэцаре терра, Пруссин ламасташ ерриге Германехь дӀасадаьржира. Схьахетарехь, уггар маьӀне фактор Германи цхьаьнатохарехь, цо ерриг Европе геополитика хийцар дара. Францин, Германин юкъара мостагӀалло гайтар кхин а бохаме керла тӀамах волийла доций. Делахь а Германехь малхбалехьа, малхбузехьа Ӏаламан дуьхьалонаш ца хиларе терра, цуьнан Францих, Россих шина агӀор ларъяла аьтто ца хилла. Иштта кхоллаелла керла доктрина. Берлинера политикан гӀуллакххой тешна бара тӀебогӀучу къийсамехь пачхьалкх дийна йисийта, уьш хьалха тӀелатахь цара толам боккхург хиларна. Кхин а 10 шерашкахь юха а вовшех тасадала кечъеш майда яра. Цуьнан хилам бара шиъ къиза дуьненан тӀом. Цара хийцира Германин историн хьал, юха а екъаелла йолу 1990-гӀа шераш тӀекхаччалц. Рапорт гочйинарг «Стратегин дуьхьал» стратеги канал ю.